He dơn jêh ta si tâm rkăng ma yor he. Si panăp đăng dăn he răng ndrel tâm pă uănh, dăn phung he pă ndrel tâm na jât ma prao. Di tâm păng, tâm ban ma du huê bu pôn muh măt păng. Bu tâm rmot ma păng, jêh ri he mâu yơk ma păng ôh. Nanê̆ păng lŭ he, păng anh jêh nau rngot klâng he. Ƀiălah he kơp păng, ƀiălah bu ƀư sôt jêh păng yor he rlau nau vay. Bu ƀư rmanh jêh păng yor nau kue he. Nau tâm rmal tŭp ta păng ăn nau ngăch prăl ma he, jêh ri yor nau plơch sôt păng he bah jêh. Lĕ rngôch he tâm ban ma nau jăp jêh, ăn he jêh ri Yêhôva dơm jêh ta păng nau kue lĕ rngôch he. Pô ri Pilat sŏk Brah Yêsu jêh ri đă bu dong ôbăl ma mâng. Phung tahan khân păng hăn Brah Yêsu, khân păng hăn dăch ta Brah Yêsu jêh ri lah: Mbah ma hađăch phung Yuđa. Jêh ri khân păng tap Brah Yêsu ma ti. Pilat luh tă bơh đŏng ri lah ma phung Yuđa. Jêh ri Brah Yêsu luh bơh ƀon kleh, đon lok, soh ao nglang hađăch. Pilat lah ma khân păng: Uănh du huê bunuyh. Lah phung kruanh ƀư brah ndrel ma phung tahan gak nây saơ Brah Yêsu, khân păng nter huy: Pâng păng ta si tâm rkăng, pâng păng ta si tâm rkăng. Pilat lah: Sŏk. Jêh nây Pilat jao Brah Yêsu ma khân păng, ăn khân păng pâng ôbăl ta si tâm rkăng. Ta nây bu pâng Brah Yêsu ta si tâm rkăng, jêh ri geh bar hê bunuyh êng đŏng pâng ta si tâm rkăng nây lĕ. Du huê pachiau, du huê pama, jêh ri Brah Yêsu tâm nklang. Pilat nchih tâm nau jêh ri la kăt lơ ta si Yêsu Nasaret. Ayun, ta ueh ma Brah Ndu, sĭn khlay ngăn, si panăp đăng, kơt hê, sĭn pơsăm năp mâu đŏng. Haleluya, Brah Ndu, sĭn khlay ma Brah Ndu, ma Brah Ndu. Brah Ndu, geh, mâu hăn ƀŭn, jêng pơsăm, Kôranh Brah Ndu, nâm bu kah gĭt nau may ndih ji, may khĭt ta si tâm rkăng, Kôranh Brah Ndu, may dơn, may tâm chuai hên, Kôranh Brah Ndu. Nâm bu ndrel tâm hên, mât nâm hên, dôl hên lăp mâu ƀŭn, lĕ nau hên jăp hên dơm, ăn geh nau ueh ma tâm ban, Kôranh Brah Ndu. May kơl tâm hên nâm, ăn hên blau, nkah ăn blau mĭn rvê nau may ndih ji, Kôranh Brah Ndu, ăn hên dôl rngot ndrel may, Kôranh Brah Ndu. Ăn hên blau tâm ban nây, yơk mbah ma may, tâm ban đŏng Kôranh Brah Ndu, ăn Kôranh Brah Ndu đăng, tâm nau lĕ bu bri, bu beo, jêh Kôranh Brah Ndu đăng, tâm bu lui, jêh panăp đăng ngơi, Kôranh Brah Ndu đăp nâm hên, rưng ran măng, lĕ nau hên jăp hên kan, ăn geh nau ueh ma tâm ban, Kôranh Brah Ndu. Ăn nau tâm ban nây, nau yơk mbah may, dơi lư, dơi ueh, tâm ban may, tâm ban tui neh, tâm ban đŏng, Kôranh Brah Ndu. Kah đăng hên nau lăp đăng tâm mâu ƀŭn, jêh hên mbơh sơm dăn, jao mông tâm ban Kôranh Brah Ndu, sak Kon Yêsu Krist.